Kaw wal yach chi ya' ti', kaw wal yob' tzet chi yala', kaw wal kusk'ulal lanan ha tx'emonteq heb'an, hermanos, hermanas. Kaw wal lanan ha tx'emonteq jun kusk'ulal tu' heb'an. Pero a tx'an Biblia lanan yalon tx'an ayon. Yujtol chi yal yul tx'an un axka ti': Ayin yajaw hin ti', chi wala' kax chi waq'on hin ti', tol hoq ay jajan masanil anima hin sataq kax masanil heb' hoq yaq' ti' ayin, xhi yul tx'an un tu'. Yuj tu' yowalil junjun on hoq jal tzet max el junen b'ay Dios. Mayal ab' tinani'. Pero ta ayach ti' hach hermanos k'al hach hermanas, k'am b'aytal xaq' fallar. Pero lanan ha b'eyk'ulnen jun het animahil tu', lanan ha b'eyk'ulnen jun jet creyenteal tu'. Entonces lanan honon mulej yetoq ha ti', ayach ti' k'am b'aytal xach mulji, ayach ti' k'am b'aytal xaq' fallar. Palta yetoq ha ti', yetoq ha q'anjab'i, yetoq lanan ha b'eyk'ulnen jun het animahil tu', ti tol lanan k'apax ha mulji k'apaxoq. Lajan lanan hononi axka chi yut sb'a jun jet creyenteal tu'. Pero así que hach hermanos, manchaq ha b'eyk'ulnej xin, txajlan yuj jun het animahil tu'. Ay wal veces hex hermanos, ayon cristianos on ti', ayon evangélico on ti', kaw wal chi ko b'eyk'ulnej heb'. Entonces tzet wal jut ko tx'oxon el ko kamk'ulal, tzet wal jut ko tx'oxon el ko cristianohil, ko evangélicohil, tzet jut ko tx'oxon el kamk'ulal ko Mam Dios tu' yib'an ko q'inal. Tzet hoq hut ha tx'oxon el ayach ti' tatol cristiano hach de verdad. Ta ayach ti' jun ha vecino xyaq' fallar, palta txajlan yuj, as pues txajloq, as apnan ok b'ay te' na, nani hach hermano, nani hach hermana, txajloq on b'ay ko Mam Dios. Ti tol watx' het xin. Pero ta ayach ti' hex k'al ha b'eyk'ulnen jelan hach, man oktoq chach txajli yuj jun hermano tu', man oktoq chach txajli yuj, kaw wal yob' het. Ti tol lanan honon mulej axka wal chun jun het animahil tu', jun jet creyenteal tu'. Ti tol lanan ha watx'noni, lanan hononi tzet yetal lanan yunon jun jet animahil tu'. Hermanos, hermanas, aytal ayach ek' tinani'. Yujtol a b'ay satkan hoqon apnoq okoq junjun on, ko masanil hoqon ay jajan b'ay sataq presencia ko Mam Dios yet hoqon ilay pax yul yib'an q'inal ti'. Jaq'on entregar ko cuenta, haq' entregar ha cuenta hach ti', hoq waq' entregar hin cuenta. Axa ton tu', axa ton yok b'eyk'ulal jib'an tu' b'ian. Tzetb'il max jut ko b'a, tzetb'il max jut jaq'on creyenteal, y axa ton yok b'eyk'ulal jib'an tu'. Pero kon chioq toni, hex hermanos k'al hach hermanas. A wal jet tol wal xko b'eyk'ulnej heb' jet animahil yul yib'an q'inal ti'. Hay veces a jun ko b'eyb'al, a wal ko b'eyk'ulnen heb' animahil tu' kaw wal jelan on, peor si ta jun jet animahil tu' ma jun jet creyenteal tu' mayal yaq' fallar sataq ko Mam Dios. Pero hoy en este tiempo lanan yalon el q'anej cham Jajawil tu', axa pax ayon ti' kaw wal chi ko b'eyk'ulnej, palta man jojtaqoq hex hermanos, ta a jun jet creyenteal tu' xyaq' fallar, palta mayal yaq' trato yetoq Dios. Mayal watx'nej sb'a yetoq Dios, mayal yaq' reconciliar sb'a yetoq Dios. Ayon xa ti' chon ek' yib'an ko b'eyk'ulnenoni xin ta watx' jun jet lanan junon tu'. Kaw wal yob' hex hermanos, kaw wal yob', yob' jun jet lanan junon tu'. Ma ta a ti' jet hex hermanos k'al hach hermanas, ayon evangélico on ti', ma ayon cristianos on ti', ma tatol xjiteq heb' hermanos caídos tu'. Ma tatol chon toj txajloq yuj heb', ma ta ko masanil chon txajli yuj heb'. Xjal b'ay ko Mam Dios tu' axka ti': Mamin, kolwajan yetoq heb' hermanos ti', heb' mayal yaq' fallar ha sataq ti' mamin. Ma ta ay jun k'ual hoq yal el heb' ha q'anej, palta mamin chi jechwanej ha kolwal yib'an heb'. Tzan ha konob' ti' padre, ka chi yab' b'ay ko Mam Dios tu'. Y kaw wal watx' jet ta ayon ti' lanan kon txajli yuj heb'. Kaw wal watx' jet hex hermanos k'al hach hermanas. Pero ta ayon ti' hex hermanos k'al hach hermanas, man jojtaq chon txajli yuj heb'. Ti kaw wal yob' jet b'ian. Pero q'anej ko Mam Dios chi aloni: Txajlanej heyuj junjun el, xhi ko Mam Dios. Hay veces ay heb' hermanos tinani', ay heb' hermanas, ay yiqb'ej b'ay iglesia. A wal b'eyk'ulnen yet animahil tu' kaw wal jelan. Pero axa yi'on b'ey b'a yetoq sfamilia, toq wal chi yilteq b'a yetoq sfamilia. Ay heb' hermanos tinani' iqwajwon b'ay iglesia, wal yaloni, wal b'eyk'ulneni, ti tol aytoq owal yetoq naq sni' tu', owal ya'on yetoq ix yalib'. Lanan yujtolen el b'a, axa pax b'ay iglesia, tu' ton tx'oqxa wal yaloni. Ti tol ay tzet yetal k'ub'an kan el yuj. Ti tol ay tzet yetal maqchib'il el yuj. Hay veces ay hermanos tinani' kaw wal b'eyk'ulneni, man yojtaqoq chi txajli yuj heb' hermanos lanan yaq'on fallar. Man yojtaqoq chi txajli yuj heb' hermanos lanan yay k'ay yin spaltail. A wal b'eyk'ulnen tu' kaw wal watx'. Pero hach hermanos k'al hach hermanas, a wal ok haq'ab' txam hak'ul, hi b'eyk'ulnej hab'a yet jun aq'b'alil ti'. Ayan wonan oq b'ay tita' ha tx'at tu', hi b'eyk'ulnej hab'a. Tzetb'il eli b'ay sataq komam Dios tu'. Inta k'am junoq jet creyenteal tu', inta k'am ix hermana tu' lanan hatx'emon kusk'ul, inta k'am naq hermano tu' lanan hatx'emon kusk'ul. Inta pax watx' aq'an yetoq hafamilia tu', xan lanan hab'eyk'ulnen junxa het animahil tu'. Ayach hermanos chi wal ayach, ayon, ma ayach k'am haderecho hab'eyk'ulnen jun jet animahil, porque ayon ti' ex hermanos, jet animahil kob'a yul yib'an q'inal, k'am chi je' jalon juzgar kob'a. K'am chi je' jalon juzgar kob'a. Es el único maktxel ay yalon yet kon yaq'on juzgar, kon b'eyk'ulnelayi, aton cham Jajawil b'ay satkan. A cham ay yet kob'eyk'ulnen nani. A cham ay yalon yet kob'eyk'ulnen nani. Palta ayon yul yib'an q'inal ti' k'am chi je' hab'eyk'ulnen jun het animahil tu', manchaq kosaylej aj komul jin jujon on. Pero kon chi ok wal ex hermanos, tu' ton kaw wal peq'on yin. A wal jalon q'umal tzan jet animahil tu' kaw wal jelan on. Hay cristianos evangélicos tinani', kaw wal yel maj muljoq, maj yun mulej, maj ek' xol vicio. Palta yetoq sti' lanan yunon tzan mulej tu'. Kaw wal hab'eyk'ulnen jun yet creyenteal tu' lanan yunon k'apax mulej. A wal yalon q'umal lanan yunon k'apax mulej. Ay wal heb' hermanos, heb' hermanas. Mayormente b'ay heb' xal hermana. Mayormente b'ay heb' xal hermana, ch'apni ok xal ula' tu'. Ch'apni ok xal hermana tu' b'ay na tu'. Ix mitx'chaj yok jun q'anej. A wal aloj q'umal. A wal b'eyk'ulnen jun yet animahil tu', aton ta' txo, a wal xal ti' la, a wal xa yili xal yaj yune'. No solo que tx'oqxa yalon xal. No. Estás equivocado. K'am halon het hab'eyk'ulnen jun jet animahil ti' hach hermanas. Manchaq hasay aj hamul yin. Yujtol junjun on yet lajob' k'uhalil hoq jaq' entregar kocuenta b'ay sataq komam Dios. Ayach ti' ta k'am hach mulji, al yuj Diosalil b'ay komam Dios. Ta k'am b'aytal xaq' fallar, al yuj Diosalil b'ay komam Dios. Pero ta ayach ti' k'am hach xaq' fallar, pero wal hab'eyk'ulnen jun het animahil tu', ¿qué tal si hafamilia lanan yay k'apaxoq? ¿Qué tal si hafamilia lanan yaq'on fallar b'ay sataq spresencia komam Dios? Chi jut pax hab'a. ¿Qué tal si a wal hab'eyk'ulnen jun jet creyenteal tu', y axa pax hafamilia maq chi b'el eloq, y k'am man oktoq tzet yetal lanan jatnoni? Xin ta wal kaytu' wal axka tu', lanan ji'onteq jib'an. Lanan ji'onteq jib'an ex hermanos k'al hach hermanas, lanan ji'onteq jib'an. Así que hach hermanos k'al hach hermanas, yuj tu' manchaq xa kob'eyk'ulnelej kob'a. A'ojab' junxa ti' chi junej, tol watx'ojab' chi jut kob'eyb'al yil heb' jet creyenteal, yet watx' k'amojab' junoq heb' chi etax el juj k'al, kax k'am junoq heb' chi somchaj el snab'al. Lanan yalon tx'an Biblia. Ayon ojab' ti' ex hermanos, ma ayon ijwajwom on ti', watx'ojab' chi jut kob'eyb'al, manchaqab' kotx'em kusk'ul heb' jet creyenteal tu'. Pero hay veces ayon ti' ex hermanos, ijwajwom on, hay veces kotx'em kusk'ul jun jet creyenteal tu'. Kawal chon ek'xa al yib'an jalon b'ay. Kawal chon ek'xa al yib'an kob'eyk'ulnononi. ¿Xin ta wal watx' jet axka tu'? Kawal yob' jet ex hermanos k'al hach hermanas, kawal yob' jet. Pero hach hermanos k'al hach hermanas, axka ton ti' xut jilon q'anej komam Dios yet jun horahil ti' la ex hermanos k'al hach hermanas. Axka ton ti' ex hermanos k'al ex hermanas xut jilon q'anej komam Dios. Ya así que ay jun oq newjanoq kon txajloq b'ay komam Dios. Ta ayach ti' b'aytal xa fallar, lanan hab'eyk'ulnen heb' jet creyenteal, palta q'an mimank'ulal b'ay komam Dios. Ul ab' q'anej komam Dios, ul ab' q'anej cham Jajawil, ex hermanos k'al hach hermanas. Axka ton ti' ex hermanos k'al hach hermanas, jon txajloq b'ay sataq spresencia komam Dios. Junnej hanab'al wetoq yet jun horahil ti' la. Yuj wal Dios ayach Mamin, yuj wal Dios ayach Padre, chi jal yuj Diosalil ayach Señor. Mayal jila' ha q'anej Señor Jesús, kawal yel ton Padre, kawal komul ton on Mamin. Hay veces ha jalon on Padre kawal watx' chi jun on, ha jalon on Padre kawal watx' chi kowatx'nej on ti' tol man kayoq tu' Mamin. Aq'on kan mimank'ulal yetoq heb' ha konob' Mamin, ha wal kob'eyk'ulnen on kob'a on Padre. Ha wal jelan on Mamin, palta aq'on mimank'ulal Señor Dios Todopoderoso, amado Señor Jesús. Ila wal yili heb' Padre, ay heb' hermanos, heb' hermanas, b'aytal chi ilchaj nani ti' Mamin, b'aytal chi ilchaj xol skusk'ulal, xol sya'ilal, xol sproblema yetoq sfamilia. Señor, atoq ha watx' q'ab' yib'an Señor Jesús. Yaq'okab' sentir heb' ha q'anej, yaq'okab' sentir heb' may sq'aal cham Espíritu Santo, Señor Jesús, Dios Todopoderoso. Lanan waq'on entregar ayach Mamin yet jun orail ti' la, Dios mío, Dios Todopoderoso. Señor Padre amado, yujtol asan en Mamin chi je' jaq'on confiar. Yujtol asan en Padre chi je' kotewi. En el nombre de Cristo Jesús, Padre bendito. Gracias, Señor. Gracias, Padre. Amado Dios, kolwajan xin Padre, kolwajan xin Mamin yet jun aq'b'alil ti' Dios. Ay heb' hermanos lanan yel yaw, lanan yoq' sat te tx'at xol sya'ilal. Señor, antej Mamin, i'aj wan yetoq yipalil cham Espíritu Santo. Señor Dios Todopoderoso, lanan waq'on entregar ayach Mamin yet jun orail ti' la. Lanan hin tewi ayach Mamin. Lanan yaj waw ayach Padre. En el nombre de Cristo Jesús. Ila wal yili Señor, ay heb' hermanos, heb' hermanas yet jun tiempoal ti' Padre, lanan yaq'on necesitar ha kolwal. Lanan yaq'on necesitar ha esfuerzo, Papá Dios. Lanan yaq'on necesitar ha kolwal Mamin. En el nombre de Cristo Jesús, lanan waq'on entregar yul ha q'ab' Padre. Lanan waq'on entregar b'ay yul ha q'ab' Mamin yet jun orail ti' la, Papá Dios. Señor, bendecido kab' chot heb' Padre. Ay heb' Mamin lanan pojlon b'a yetoq yetb'i. Ay heb' Mamin aytoq yin problema yetoq yetb'i, Señor. Kolwajan Padre. Kolwajan Dios mío. Aq' solucionar cham problema tu' Padre. Ay heb' Mamin lanan b'eqlon kan b'a yetoq sfamilia. Aq' solucionar Mamin. Aq' tocar snab'al heb' Padre, yaq'okab' sentir heb' may sq'aal yetoq yipalil cham Espíritu Santo, Señor. Axka ton ti' Padre. Tanto k'apax Mamin ay heb' hermanos chi ilchaj Padre b'ay parte de los Estados Unidos. Lanan yaq'on necesitar ha kolwal. Lanan yaq'on necesitar ha ayuda, Padre bueno. En el nombre de Cristo Jesús, Padre amado. Señor, chin tewi ayach Mamin, ch'aj waw ayach Padre yet jun orail ti' la. Gracias, Señor Jesús. Gracias, Padre. Oh bendito Padre celestial. Ila wal yili Mamin, heb' hermanos chi ilchaj b'ay parte de los Estados Unidos, ay heb' k'am smulnajil, ay heb' Mamin k'am smulnajil, lanan yaq'on necesitar heb' ha kolwal Señor. Chi waq' entregar b'ay yul ha q'ab' Mamin yet jun orail ti' la, Dios mío, Dios Todopoderoso. Gracias, Señor. Gracias, Padre. Oh bendito Padre celestial. En el nombre de Cristo Jesús, amado Dios, Señor, chi waq' necesitar ha kolwal Señor Jesús. Oh bendito Padre celestial, lanan yaj waw ayach Mamin yet jun orail ti' la, Padre, Padre bueno, Dios Todopoderoso. Señor, gracias, Señor Jesús, gracias, Padre. Xjaq' necesitar ha kolwal Mamin. Xjaq' necesitar ha esfuerzo, Padre. Señor Jesús. Oh, gracias, Señor, gracias, Padre. Ila wal yili Mamin, lanan yaj jaw b'ay sataq ha presencia yet jun orail ti' la, Papá Dios. Oh bendito Padre celestial. Gracias, Señor. Gracias, Padre bueno. Oh bendito Padre celestial.